Эц кепара таханлерчу дийнахь, масала, депутаташ бу охьа а хевшина, цара хьукмаш до: хӀара иштта хила деза, вуьшта хила деза, хӀара мегар ду, мегар дац, хӀара хӀума дича хӀара таӀзир дийр ду, хӀинца и таӀзир дийр дац, важа таӀзир дийр ду, хӀокхунна гӀуда тухур ду, хӀара иштта чувуллур ву, хӀокхунна хӀокхул хан тухур еза, ца еза бохуш. Аьлча, шайна хӀора дийнахь охьа а хевшина, и хьукмаш яздеш Ӏаш бу уьш. Цара дийриг хӀун ду хьуна аьлча, цара дийриг ду, шаьш делой бу бохург ду иза. Маттаца ца алахь а. Амма хӀокху меттехь боху АллахӀ Дала: «إياك نعبد», хьуна бен оха Ӏибадат ца до бохург, хьоьга бен кхойкхур дац, хьоьга бен доьхур дац, хьуна бен тӀетевжур дац, хьан бен хьукам лелор дац бохург ду иза. Аьлча, иштта бен мегаш дац шуна иза. Нагахь санна шу шега, шаьш воцчун кхечуьнга деха, кхайкха, хьукам леладахь, шу шаьш воцчун кхечунна Ӏибадат деш хуьлу шуна, иштта ма хилалаш бохург ду иза. Цундела боху хӀокхо, и لا إله إلا الله, и билгалдоккхуш, цуьнан маьӀна билгалдоккхуш ду боху. Аьлча, في هذه الآية الكريمة إلى تحقيق معنى لا إله إلا الله. ХӀокху аято билгалдоккху вайна ла илаха иллаллахӀан маьӀна, боху цо. ХӀунда аьлча и لا إله إلا الله шина декъе декъалуш ду: لا إله, тӀагӀут дӀатоттахь, цхьаллиг цхьа дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан олий, и дуьххьалера бохам бу, шолгӀаниг إلا الله, ша воцург, аьлча АллахӀ Дела воцург аьлла. Иза шолгӀа бохам бу, хаа дезаш ду. Цундела боху: «فالنفي خلع جميع المعبودات غير الله تعالى في جميع أنواع العبادات». Ахь дӀатотта боху, массо а кепара, куцехь, кепехь долу, массо а кепара долу тӀагӀутан Ӏибадаташ дӀатоттахь. Хьукмаш хуьлийла уьш, бидӀаташ хуьлийла уьш, ша долу хӀума дӀатоттахь. И дуьххьалерниг ду. والإثبات, чӀагӀдар: «إفراد رب السماوات والأرض وحده بجميع أنواع العبادات على الوجه المشروع». ШарӀехь ма-хиллара, АллахӀан Ӏибадат дийр ду аьлла тӀе а лоцахь. И ду эцу шинненна а маьӀна, لا إله бохуш долчунан. Аьлча, «إياك نعبد», хьуна Ӏибадат до оха бохучунан маьӀна хуьлу иза. Цундела Дала кхечанхьа ма боху: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم». ХӀай нах, аша дойла Ӏибадат шайн Дална, дехар тӀехь. Шайн Деле бен ма доьхуьйлаш, АллахӀе. АллахӀе бен ма кхойкхуьйлаш, АллахӀан бен хьукам ма леладойлаш.